Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pongipongi Falaite foki eni, ʻaho 13 ʻo e māhina ko ia ko Nōvema, pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, toʻo ai pē mo ia pē mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake, 13 ʻo e vahe, te u lau e veesi 5 ki hono 8. Naʻa tau lau foki ʻaneafi he veesi ʻuluaki ki he hono tolu, naʻa tau talanoa ai ʻo fekauʻaki pea mo hono haveki ko ia ʻa e temipale ʻoku ʻiloa ko e temipale ʻo Hēlota. Ka ko e veesi 5 eni ki he 8, Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake, 13 ʻo e vahe. Lau atu ia mei he paaki motuʻa, liliu ʻa Uesi. Maʻake 13 veesi 5 ki he 8. Pea fua leva ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate kinautolu, Vakai, telia naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe ha taha, koeʻuhi ʻe haʻu ʻa e tokolahi ʻi hoku huafa, ʻo pehē, Ko au ia, pea te nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. Pea ka mou ka fanongo ki he ngaahi tau, pea mo e ongoongo ʻo e tau, ʻoua te mou manavahē, koeʻuhi kuo pau pē ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ni, teʻeki ke hoko ʻa e ikuʻanga. Veesi 8, Koeʻuhi ʻe tuʻu hake ʻa e kakai ki he kakai, mo e puleʻanga ki he puleʻanga. Pea ʻe ʻi ai ʻa e mafuike ʻi he ngaahi potu kehekehe, pea ʻe ʻi ai pē mo e ngaahi honge, pea mo e ngaahi fakamamahi, ko e kamataʻanga pē eni ʻo e ngaahi mamahi. Ko e konga fakaʻosi foki eni ʻo e Kosipeli ko ia ʻa Maʻake vahe 13 veesi 2 ki he 8, naʻa tau lau ki ai ʻaneafi, pea pehē foki ʻetau fakaʻosi ko ia he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻa e talanoa ʻa Sīsū ʻo felāveʻi pea mo hono fakaʻauha ko ia ʻo e temipale ko ia ʻo Hēlota, ka ʻoku toe lave ʻa Sīsū pē ʻi he folofola tatau, ʻo felāveʻi pea mo e ngaahi fakaʻilonga, ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko kimuʻa ke ne toe foki mai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Kapau te ke kiʻi fakatokangaʻi lelei ʻa e ngaahi veesi ko ē naʻa ku lau, veesi 5 ki he 8, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ai ko e ngaahi fakaʻilonga. Ko e ʻuluaki talamai leva ʻe Sīsū, ko eni e ngaahi meʻa ʻe hoko kimuʻa ko ia pea toki foki mai. Ko eni e ngaahi fakaʻilonga pe ko e ngaahi signs ʻoku vave ʻaupito ke ne toe foki mai. ʻE ʻi ai ʻa e kakai te nau haʻu ʻi hono huafa ʻo nau talamai, Ko kinautolu ʻa e Kalaisi. Pea te ne hanga leva ʻo takihalaʻi ai ʻa e fuʻu kakai tokolahi. ʻA ia ko e laumālie ʻo e fakahala. ʻE ʻi ai e kakai tokolahi te nau haʻu ʻi hono huafa, pea nau claim ko kinautolu ia ʻa e Kalaisi. Ko Sīsū ko hono ʻuhinga ko e Fakamoʻui, ko e Kalaisi ko hono ʻuhinga ko e tokotaha kuo pani, anointed one. ʻE ʻi ai e tokolahi te nau haʻu mai ʻo nau fakahoko mai, Ko kinautolu ʻa e Kalaisi, ko kinautolu ʻa e kakai kuo ʻosi pani. Pea ko eni, pea ko e foʻi palopalema te nau hanga leva ʻo kākaaʻi e tokolahi, pea nau hanga takihalaʻi ai e tokolahi. Ko e Tohi Tapu, ʻi hoʻo lau ko ē pē mei he Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou, ʻoku hoko ʻa Sīsū ko e central theme, pe ko e foʻi kaveinga tefito ia ʻo e Tohi Tapu. Kātoa e ngaahi meʻa ʻo e Fuakava Motuʻa, ko ʻenau talanoa kotoa ʻo tuhu kotoa kia Sīsū. Ko e kau palōfita, ko ʻenau palōfisai kia Sīsū. Ko e ngaahi feilaulau ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e ngaahi kātoanga, ko e tāpanekale. Meʻa kotoa kotoa pē ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku ui ko e seto pe ko e ata. ʻOku nau hulu mo talanoa kotoa kia Sīsū. Ko e Fuakava Foʻou ko e meʻa tatau pē. Ko ʻenau toe talanoa pē ʻo toe tuhu pē mo ia kia Sīsū. Ko Sione Papitaiso, ne ʻunuʻunu mai e fuʻu kakai tokolahi ʻo nau ʻeke ange, Ko koe e tokotaha ko ē naʻe pehē ko e ʻe haʻu? Pea pehē ange ʻa Sione, ʻIkai. Ko au ia ko e leʻo pē ʻoku kalanga ʻi he toafa. Pea ʻi he hoko mai ko ia ʻa Sīsū, pea pehē ange leva, Mou vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e tokotaha muimui mai ʻoku lahi. Naʻe tuhu kotoa pē ʻa Sione kia Sīsū. Meʻa kotoa pē naʻe talanoa ki ai e kau ʻaposetolo, naʻa nau tuhu kotoa pē kia Sīsū. Pea ko ʻetau ngāue ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko kitautolu ʻa e Kalaisi. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai, ko ʻetau taki ʻa e kakai ke fakahinohino kiate kinautolu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ke mamata ai ki he Kalofiama ʻi he taimi kotoa kotoa ʻoku ke fanongo ai. Heʻikai te ke fanongo koe kuo u toe tuʻuaki atu ha taha kehe, pe te u toe tuʻuaki atu ha siasi. Neongo ko e siasi ʻoku ou kau ki ai, ʻi ai mo e kau tangata ʻiloa. ʻOku mole ʻaupito hoku taimi ke fakaʻaliʻali pea te u tuʻuaki kiate koe, pe te u malangaʻi kiate koe ha tangata. Neongo ʻoku mahuʻinga kotoa pē kinautolu. Ka ko Sīsū e tokotaha ʻoku malangaʻi pea mei he Kalofiama ʻi he ʻaho kotoa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e punake ʻa e Uēsiliana ʻoku faʻa manako maʻu pē ko Sīsū ʻa e huafa lahi ʻikai hano ua. Hala ha taha ke tatau, ha taha ke kākunga. Ko Sīsū ia, pea ko Sīsū ʻoku malangaʻi. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau taki ʻa e tokotaha kotoa pē kia Sīsū. ʻOua naʻa tau tala ko kitautolu ʻa e Kalaisi. He te tau hanga ʻo lohiakiʻi ai pea te tau kākaaʻi ʻa e tokolahi. Talamai ʻe Sīsū ko e ʻuluaki fakaʻilonga ʻuluaki ia. ʻE ʻi ai e kakai te nau haʻu ʻo nau talamai ko kinautolu ia ʻa e Kalaisi, ko e fie Kalaisi. Pea te nau hanga leva ʻo kākaaʻi ai ʻa e tokolahi. Kapau te ke lau ʻa Sione, pea ko e vahe ko ia hono 14, veesi hono 6, talamai ʻe Sīsū, Ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū ko ia ʻa e hala. He ko e ʻuhinga hoʻo hē, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo e hala. Pea kapau te ke ʻilo e hala ko Sīsū, heʻikai te ke hē koe, heʻikai ke faingofua haʻo hē. ʻOku mahuʻinga ke ke tali ʻa Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Tokolahi e kakai ʻoku ō ki he lotu, ʻoku teʻeki ke nau toe ʻiloʻi ʻa Sīsū. ʻOku nau ʻilo pē ʻa Sīsū ka ʻilo fakaʻatamai. Ka ʻoku fiemaʻu ke hoko ʻa Sīsū ke ke ʻiloʻi ia ʻi loto. Haʻo fakatomala mo tukulolo pea ke tali ʻa Sīsū. Pea ko e ʻilo ʻa Sīsū ʻoku ʻikai ko e ʻilo fakaʻatamai, ʻoku ʻikai ko e head knowledge. Ka ko e ʻilo ʻa Sīsū ʻoku fulu ʻi he hā, ʻi he foʻi relationship with God. ʻI he foʻi vahaʻangatae pea mo Sīsū. ʻOku ʻi ai e foʻi connect your spirit pea mo e spirit ʻo e ʻOtua. Ke mahino, ʻoku ʻi ai ʻeta felāveʻi pea mo e ʻOtua he taimi ʻoku tau maʻu ai e tukulolo, pea tau tali ʻa Sīsū. Pea ʻoku mahuʻinga ke ke ʻiloʻi e foʻi, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he tokotaha kotoa. He ko hono ʻuhinga, kapau ʻe ʻikai te ke ʻilo ʻa Sīsū ko e ʻEiki, pea mo hoʻo fakamoʻui, ʻe faingofua hoʻo hē. Haʻu pē ha taha lohiakiʻi koe pea te ke hē ai. Ko Sīsū ʻa e hala, ko Sīsū ʻa e moʻoni. Kuo pau ke ke ʻilo ko e moʻoni, ko ʻene folofola. Sione vahe 17, veesi 17, talamai ʻe Sīsū, fakatapui ʻa kimoutolu ki hoʻo moʻoni, he ko hoʻo folofola ko e moʻoni. ʻOku ʻikai ke ngata pē hoʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū ko ia ʻa e hala, fiemaʻu ke ke toe ʻiloʻi pea mo ʻene folofola, he ko e folofola ko e moʻoni ia. He kapau he ʻikai te ke ʻiloʻi e folofola ko e moʻoni ia, ʻe faingofua ʻaupito hono takihēʻi koe ʻe ha taha. Manatuʻi talamai ʻe Sīsū ko e loto fakaʻilonga, ʻe haʻu e kakai ʻo nau talamai ko kinautolu ia ʻa e Kalaisi. Pea te nau takihalaʻi ʻa e tokolahi. Ka ʻoku ʻikai ko kinautolu, ko Kalaisi, ko ia pē ʻa e Kalaisi tokotaha pē. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke maheni pea ke ʻiloʻi ʻa hoʻo folofola. ʻOku mahuʻinga ke ke lau ʻa hoʻo folofola, ke ke ako ʻa hoʻo folofola. Naʻe ʻi ai e ʻaho Tokonaki ʻe taha naʻe afe ange ongo tangata faifekau ki homau ʻapi. Pea ko homau ʻapi ʻoku ʻatā, lahi ʻaupito e ngaahi siasi ʻoku nau ʻaʻahi ange. Pea ʻoku ou fiefia ke nau ō ange ʻo mau talanoa, ko e lao taha pē, te ke ʻalu ange ke ta talanoa ʻi he folofola. ʻOua naʻa ke ʻalu ange ʻo talanoa homou siasi, pea mo hoʻomou tokāteline, he ʻoku ʻi ai pē homau siasi, pea ʻoku ʻi ai pē homau tokāteline. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito ke afe ange ha faifekau siasi pē, ʻo talanoa ʻi he folofola. Hū ange e ongo tangata ko eni, ko e ongo tangata faifekau ʻi he siasi ʻe taha, ʻikai ke u lave ki he hingoa, he ʻoku ʻikai ke u fakaʻamu ke u tuku hifo ha siasi. Ko e tama ʻe taha ko e tama Pālangi, ko e tama ʻe taha ko e tama mei Vanuatu, tama ʻe taha mei ʻIngilani. Naʻa na hū ange, naʻa mau pōtalanoa. ʻAlu ange naua, ʻikai ke ʻi ai haʻana Tohi Tapu, naʻa na ō ange mo ʻenau Tohi Tapu, mo ʻenau tohi pē ʻanautolu, nau pehē pē, nau tui ko e Tohi Tapu pē ia. Pea u fakamaʻalaʻala, ʻatā homau loto fale ke mau talanoa, ka ko e talanoa pē he Tohi Tapu. Kapau ko ha toe talanoa ha toe meʻa kehe, ʻoku ʻikai ke u tali au ia ʻi he loto fale ko ē, he ʻoku ou tui ko e Tohi Tapu. Talamai leva ʻe he tama ko ē mei ʻIngilani, tama Pālangi kiate au. ʻIkai, ko ʻenau tui pē ko e tohi ko eni ʻoku tatau pē mo e Tohi Tapu, fakatahaʻi. Pea ne talamai leva kia au ko e ʻIsikeli 37. ʻAsi ai e palōfisai ki he ongo vaʻakau ʻe ua, fakatahaʻi, pea ko e fakatahaʻi ko ē ʻoku ʻuhinga ki he ongo tohi. ʻA ia ko e Tohi Tapu mo e tohi ko ē ʻenau siasi ʻoku fakatahaʻi ʻo hoko pē ko e tohi pē taha. Pea u kata au ia. Pea u talaange ki he tokotaha ko eni pe ʻokú ne ʻiloʻi ʻa ʻene Tohi Tapu. Talamai, ʻio, ʻosi ako, naʻe ʻosi ako ki ai, mo e hā fua pē. ʻI hoʻo toe lau pē ʻIsikeli 37. ʻIsikeli 37 pē, ʻi hoʻo toe foki pē ʻo lau, ʻoku ʻasi lelei pē ia, ʻoku ʻikai ke talanoa ia ʻa e ongo vaʻakau ʻe ua ia ʻoku ʻuhinga ki ha tohi. ʻOku talanoa e ongo vaʻakau, ʻoku talanoa ki he puleʻanga. Ko e lao hono fakatonulea ʻo e Tohi Tapu, ʻoku tapu ʻaupito ke ke hanga ʻo hamusi e Tohi Tapu ha foʻi veesi ʻo out pē mei he context. Kapau te ke taʻaki manioke pē mei Nualei, te ke taʻaki manioke pea te ke toe foki pē ki Nualei. Heʻikai te ke taʻaki manioke ko ē pea ke talamai ko e manioke mei Houma, ʻikai. ʻOku out of context ia. Te ke toe foki pē ki he feituʻu ko ē naʻá ke taʻaki manioke ai, he ʻe maʻu pē mei Nualei ʻa e fakaikiiki ko ia. Pe ʻoku melie, pe ʻoku tamala, pe ko e hā hono faingaʻanga. Ko e context, ʻi hoʻo lau ko ē ʻa hoʻo Tohi Tapu. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻilo e veesi hono fitu, ʻalu ki he veesi hono valu, ʻalu ki muʻa he veesi ʻe taha, ʻalu ki muʻa he veesi ʻe taha. ʻAlu ki he veesi hono valu, ke mahino e veesi hono fitu, kapau ʻoku ke mahino e veesi fitu. Holomui ki mui ki he veesi hono ono. ʻAlu pē, kapau ʻosi e vahe ko ē, kapau ko e vahe ko ia ko e vahe 14 ia ʻo Luke. ʻIkai ke mahino kia koe, ʻalu he vahe taha ki muʻa, ʻalu he vahe 15, holomui ki he vahe hono, he ʻoku ʻi loto pē ʻa e context. Kapau te ke toki lau ʻe koe ʻa ʻIsikeli 37, mahino lelei ʻaupito pē ia. Ko e ongo vaʻakau ʻe ua ko ia ʻoku ʻuhinga ki he puleʻanga, ʻoku ʻikai ke talanoa ki ha tohi. Ko Saula mo Tēvita mo Solomone naʻa nau tuʻi he taimi naʻe kei taha ai e puleʻanga ʻIsileli. Hili pē ko e mate ko ē ʻa Solomone, naʻe hoko mai hono foha ko e tangata ko Lehopoame, pea split ai ʻa e puleʻanga ʻIsileli. Foʻi haʻa ʻe ua naʻa nau fakataha ʻo faʻu ai e puleʻanga Siuta, haʻa leva ʻe 10 naʻa nau fakataha ʻo faʻu ai e puleʻanga ʻIsileli. Fuofua tuʻi ki Siuta ko e tangata ko Lehopoame, ko e foha ia ʻo Solomone. Fuofua tuʻi ki ʻIsileli ko e tangata ko Selopoame. Naʻe kau pē he kau taki puleʻanga ko ē ʻo Solomone, pea naʻe hola ai ki ʻIsipite. Pea taimi naʻe pekia ai ʻa Solomone, kae hoko atu hono foha ko Lehopoame, pea foki mai leva ia. Pea mavaeua ai ʻa ʻIsileli. Te ke lau ʻIsikeli 37, ʻuluaki konga ʻo ʻIsikeli 37, ʻoku talanoa ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa. He ko ʻIsileli naʻa nau mate pea nau movete kinautolu ia. Pea ko e fakatahaʻi ko ē ʻa e ongo vaʻakau ko hono ʻuhinga ia. ʻI ai e ʻaho ʻe fakatahaʻi ʻa e ongo puleʻanga, heʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga Siuta mo e puleʻanga ʻIsileli ka na fakatahaʻi hoko. ʻI hoʻo lau pē ko ē ʻa ʻIsikeli 37, ʻi he context ko ia, ʻoku talanoa ia, he ongo vaʻakau ko ia, ʻoku talanoa ia ki he puleʻanga, ki he nation, ʻoku ʻikai ke talanoa ki ha tohi. So ko e mahuʻinga ko ia, hoʻo ʻiloʻi ko ē hoʻo folofola he ko e moʻoni ia. He kapau naʻe ʻikai ke ke ʻiloʻi ko ē ʻa e folofola, ʻe faingofua hoʻo hē, ʻe takihēʻi kitautolu. Kapau naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe au ia ʻa ʻeku folofola, ʻoiauē, ʻosi hē ʻaupito pē au ia. Ka ʻoku mahuʻinga ke ke lau hoʻo folofola. Ko Sīsū ʻa e hala, ko Sīsū ʻa e hā, ʻa e moʻoni, pea koeʻuhi ko hoʻo ʻilo ʻa Sīsū ʻa e hala, ʻa hoʻo tali ʻa Sīsū ko hoʻo fakamoʻui. Pea ke toe ʻiloʻi mo e folofola he ko e moʻoni ia, ko e ʻuhinga ʻoku ke maʻu ai e moʻui. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. ʻIkai ke ngata pē, pehē ʻe Sīsū, ʻe hoko mai e kakai ʻo takihalaʻi ʻa e tokolahi. Te nau ō mai ʻo talamai ko kinautolu ʻa e Kalaisi, pea hē ai ʻa e tokolahi. Ko e meʻa hono ua, talamai, te mou fanongo he tau pea mo e ongoongo ʻo e tau. Ko e fekeʻikeʻi. Te mou fanongo ʻi he tau mo e ongoongo ʻo e tau, ʻe tau e fonua pea mo e fonua, puleʻanga mo e puleʻanga. Pea ʻe hoko ia, ko e ʻuhinga e ngaahi tau ko e ngaahi fekeʻikeʻi. ʻOku tau moʻui he māmani pehē ʻi he ʻaho ni. ʻOku lahi e ngaahi fekeʻikeʻi, loto fale ʻo e fāmili, ko e loto fale ʻo e siasi, ʻi he community. Ko e ʻuhinga e tau, ko e fepakipaki e ngaahi meʻa ni. Ko e tau fehiʻa, ko e loto ʻita. Tau hoko e, mo e ngaahi ongoongo. Tau vakai pē ki he ngaahi ongoongo. ʻOku fele ʻa e tau, ʻikai ko e tau pē eni ʻa e tau fana mo e tau heletā. Fele ʻa e tau, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e tau lao, ē? ʻOku ʻi ai e meʻa ko e tau tolo, ē? ʻOku ʻi ai e faʻahinga tau ni ko e tau ʻakitaʻaki, ē? Fakatulou pē mo houʻeiki, ʻoku ʻi ai e tuʻunga ko e tau kape, ē? ʻOku te mamata pē kita he Facebook, ʻoku te ʻosi mamata e ʻū vitiō, ʻa e ngaahi lea ko, ʻoku te ʻosi lau he ngaahi peesi ʻe niʻihi. ʻA e ngaahi lea ko, ko e ngaahi fuʻu kape naʻa te fanongo fakamuimui pē 1975. Te pehē kita ko e folofola ʻenau, ma tako kei moʻui lelei pea ʻomai ki he 2015. Pea te ʻofa lelei kita hangē te tuʻutuʻu kinautolu te te fanongo he ngaahi fuʻu lea ko ia. Ei, te tau fanongo he ngaahi ongoongo ʻo e tau, ē? Ngaahi meʻa kehekehe. Tau fana, tau pekenene, tau ʻaka, tau ʻakitaʻaki, tau tolo mo e kāsi kehekehe e tau. Ko e ngaahi pā kovi he konga fakaʻosi ko eni. Tau ʻosi mamata kotoa pē. Talamai leva ʻe Sīsū te mou fanongo he ongoongo ʻo e tau. Pea mo e tau, puleʻanga mo e puleʻanga, fonua. Hoko ia he siasi. ʻOku hoko ia ʻi he fāmili. ʻOku hoko ia ʻi he ʻapi ngāue. Hoko he ngaahi society kehekehe. Talamai leva ʻe Sīsū, ʻe toe hoko foki pea mo e mofuike. Hoko, ko e mofuike ko ʻene lulu e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tuʻu holo, ʻe holo ia. Pea ʻoku mahuʻinga ko e tau tuʻu moʻoni ko e ʻEiki, he ʻe lulu e meʻa kotoa pē. ʻE lulu e siasi, ʻe lulu e fāmili. Ko e fanga kiʻi fāmili ko ē ʻoku palafu ʻe movete ʻaupito. Pea ʻoku mahuʻinga ko e ke fēmi ʻetau tuʻu. Tatau pē mo e siasi, ʻe lulu mo e siasi, ko e kiʻi kulupu ko ē ʻe lulu. Pea ʻe lulu he ngaahi, ʻe ʻi ai e ngaahi palopalema he hoko ko e konga pē hono lulu. Pea ka ʻilonga pē ha meʻa ʻoku moʻoni ʻe tuʻuloa, ko e meʻa ʻoku pikiloi ʻe movete ia. ʻE hoko ʻa e mofuike. ʻE lulu e meʻa kotoa pē, ʻe seiki e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻetau tuʻu, tuʻu moʻoni. He kapau te ke tuʻu palafu mai pē, ē, te ke kau mo e lulu. ʻOku ke sio ki he siasi ko e meʻa tau fakaholomui ʻa e tokolahi, foki ʻa e niʻihi he tokolahi. Ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻātakai, ʻe fiemaʻu pē ʻetau tuʻu moʻoni he. ʻIkai ke ngata pē ʻi he hoko ko ē ʻa e mofuike, talamai ʻe toe tō mo e honge. Ko e honge ko e hā? Ko e masiva he meʻa. Ē, ʻoku ʻikai ke maʻu e meʻakai. Ko e ʻuhinga ʻetau honge paʻanga, ʻoku ʻikai ha paʻanga. Ko e ʻuhinga ʻetau honge meʻakai, ʻoku ʻikai ha meʻakai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau ʻa māmani ʻoku honge hā? Honge ʻofa, honge melino. Pea ʻoku honge e toʻutangata ko e, ko te vakai atu ʻo ngali ʻoku honge. Mālō pē ʻoku maʻu e paʻanga ia, ē, ka ʻoku honge ia. Honge he fiefia, honge he tauʻatāina, honge he nonga, honge he fiemālie. ʻOku tau moʻui he māmani honge. ʻOku honge, ko e siasi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku honge, ʻi he fāmili ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku honge. Ko e toʻutangata ko eni kuo mole ʻaupito meʻa ko e fakaʻapaʻapa, ē? Kuo mole meʻa ko e anganofo, ē? Talangofua, kuo mole, kuo honge, ʻoku honge ʻa e ʻofa he fāmili, ʻoku honge meʻa ko e fakamolemole he society, ʻoku honge ʻa e feʻofoʻofa, ʻoku ʻi ai e meʻa is missing, ʻoku honge, pea ko e ʻuhinga ʻoku honge ai, ko e ʻuhinga ʻene honge, ʻoku ʻikai ʻi ai e meʻa ko ia. Kapau ʻoku honge paʻanga, mahino ʻoku ʻikai ha paʻanga. Kapau ʻoku honge meʻakai, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ha meʻakai. ʻE hoko e ngaahi meʻa ko e fakaʻosi. ʻE ʻi ai e ngaahi fakahala, ʻe ʻi ai e kakai te nau haʻu ʻo takihalaʻi e tokolahi. ʻO takihalaʻi e kakai meia Sīsū. Ko Sīsū ʻa e hala, te mo ke ʻilo. Ko Sīsū ʻa e moʻoni, pea mo ʻene folofola kuo pau ke mahinoʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Kiʻi foʻi tohi pē ʻe 66, 39 Fuakava Motuʻa, 27 ʻi he Fuakava Foʻou. Kuo pau ke ke lau, mo ke ako ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ko ia ʻa e moʻoni, he kapau he ʻikai te ke ʻilo ʻa Sīsū, pea mo ʻene folofola, tala atu e faingofua ʻo takiheeʻi koe. Pea mo e ongoongo ʻo e tau, ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo he ʻaho ko eni. ʻAho kotoa pē, ʻalu pē mo ki he niusi, ko e ngaahi ongoongo, mofuike, ʻoku lulu e toʻutangata ko eni mo e ʻātakai. Pea mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻetau tuʻu he ʻEiki, ʻoku moʻoni ʻetau tuʻu maʻa Sīsū. Hake he moʻunga hifo he teleʻa ʻoku tau kei tuʻu pē. Haʻu e ngaahi palopalema ʻoku tau fou ai, ʻosi ange e lulu ʻoku tau kei tuʻu pē. Ko e fakaʻofa te tuʻu palafu ʻe holo e fale ko ia. Pea fiemaʻu ke honge, he ko Sīsū e tali ʻi he honge kotoa pē. Honge he nonga, honge he fiefia, honge he fiemālie. Honge he tauʻatāina, honge he ʻofa. ʻOmai pē ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo fakalato e honge kotoa pē he ʻātakai. Talamai ko e lotu ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē ʻaho ko eni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.